Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina nata nahthliena hnei sila. Korini mozy hnohta Lyuhchâpa Pawla châ paphaopa sâkhana, bo 10, châ 13. Chyhsa pasa tao theina hawhpa dei leipa ta cha, reipasaona rai nama chô liata tlô beih vei. Khazohpa la ngâ a chhihpa châ ta, ano chata nama tao theina rakha khô lâta, reipasaona nama tyh awpa pasai aw vei. Nama pasa tao theina awpa reipasaona nama tyh nota, a râna awpa lâpi tlai a taopa aw. He Biehrai bo nata châ heta, eima chôta reipasaona a tlô tyhpazy cha, Abeipa eima hnohta ypa vâta pahnie lymâ awpa eima châzie miah chho ta. Ano liata ytuhpazy ta pahniena ama hnei tyh hra. Eima daihti zie pahnopa ta, eima nôpo rairuna liata kha maniah a thei ta, reipasaona eima tyhna liata chhao ta, a khôkhâna awpa lâpi kha maniah a tlua tyhpa a châ. Ano liata a pahniehpa ta, ano liata ngiapâna palaiseihsa lymâ awpa ta, Abeipa ta a ngiachhiena byhnâ pie mawh sy. Amen.